Daan Peksalnak bung 31. Joshua in Moses ai a awh. Moses in a thusim cu a pehzom sal ih an hnenah, "Kei cu kum 120 ka si zo ih ka duh vekin zianghman ka ti thei nawn lo. Cuih tlunah Bawipa in, Jordan tiva cu na tan lo ding, i ti zo fawn. Bawipa nan Pathian cu nan hmaiah a feh ding ih cuih ram cu a siatsuah hnuah nannih in nan luah ding. Cule Bawipa ih a sim zo bangin Joshua cu nan hotu a si ding. Bawipa in Amor siangpahrang Sihon le Og a neh ih an ram tla a siatsuah thluh bangin hi miphun pawl cu a neh ding ih an ram tla a siatsuah thluh ding. Bawipa in an tlun ih nehnak cu nan hnenah a pek pei ih ka lo sim cia zo bangtukin an parah nan tuah ding. Cak zet le ralṭha zetin um uh. Hi miphun pawl cu ṭih hlah uh. Nan Pathian Bawipa amah rori cu nanmah thawn a feh ding. A lo tlansan lo ding ih a lo hnong lo ding," tiah a ti. Cun Moses in Joshua cu a ko ih Israel misenpi hmaiah cun a hnenah, "Cak zet le ralṭha zetin um aw. Bawipa in nan pu le nan pa hnen ih thu a kam bangtukin khi ram an luah theinak dingah hi misenpi pawl a hruaitu cu nangmah na si ding. Bawipa amah cu na hnenah a um ding ih a lo hruai ding. A lo tlansan lo ding ih a lo hnong lo ding. Curuangah na thin nau hlah seh, na thin khal phang hlah seh," tiah a ti. Kum 7 veikhat siar ding. Cun Moses in Pathian ih daan cu a ngan ṭheh ih Bawipa ih thukam kuang a kilvengtu Levi mi puithiam pawl le Israel hotu pawl hnenah a pek. An hnenah, "Kum 7 ah veikhat, leiba daih kum a thlen tinte hi daan cu ponthlam puai caan ah ring zetin nan siar pei. Israel mi pawl biaknak hmunah Bawipa bia ding ih an rat tikah an hmaiah nan siar pei. Zokhal in an thei ih Bawipa nan Pathian ṭihzah an thiamnak dingah le a thu an ngainak dingah mipa, nunau, nauhak le nan lak ih um ramdang mi tla an zate in ko khawm ṭheh uh. Bawipa nan Pathian ih daan a thei dah lomi nan tefa pawl tla in an thei ding. Cuticun Jordan tiva ral ram an luah ih an um sung hmuahhmuah ah Bawipa ṭihzah an thiam ding," tiah thu a pek. Moses hnen ih netabik thucah. Cun Bawipa in Moses hnenah, "Rei na nung nawn lo ding. Joshua ko awla, ponthlam ah ratpi aw, sim ṭulmi ka sim ding," a ti. Moses le Joshua cu ponthlam ah cun an feh ih Bawipa cu an hnenah mero tom in a rung lang ih mero tom cu ponthlam sangka ah cun a ding. Cutikah Bawipa in Moses hnenah, "Nang cu na thi cing ding. Na thih hnu ahcun hi Israel mi pawl in anmah thawn thukamnak ka tuahmi cu an bal ding ih hlawhhlang phun ah an cang ding. An luah ding ram ih khuazing pawl an bia ding ih kei cu in hnong ding. Cuvek thil a thlen tikah cun an parah ka thin a heng ding. Ka dungtun hai ding ih siatsuah thluh an si ding. Natsia a phunphun an parah a thleng ding ih cutikah, Pathian kanmah hnen ih a um lo ruangah si lo maw hiti ih kan tuar, tiah an ti ding. Cuti ih thil ṭha lo an tuah ih khuazing dang an biak ruangah cun an hmu lo dingah ka hmai ka thup ding. Curuangah hi hla hi ngan aw, an lamah ka ṭang lo ti hminsinnak ah Israel mi hnenah zirh awla an kaa sungah ret aw. An pu le an pa hnen ih ka thukam bangin hi ram cawhnawi le khuaitizu luannak ram ahcun ka thlenpi hai ding. Cuih ram ah an duhzat rawl ei ding an nei ding ih puar zet le nuam zetin an um ding. Cutikah kei cu in dungtun ding ih khuazing dangdang an bia ding. Kei cu in hnong ding ih ka thukam cu an bal ding. Cule natsia a phunphun an parah a thleng ding. Cutikah hi hla cu anmah ka ṭanpi lonak langtertu ah a cang ding. Ziangahtile an tefa pawl khal in an sak ringring dingmi hla a si. Atu khalah ka tiamciami ram an thlen hlan hmanah hin an thinlung khuailam a hoi ti cu ka thei zo a si," tiah a ti. Cuih ni rori ah Moses in cuih hla cu a ngan ih Israel mi pawl a zirh. Cule Bawipa in Nun ih fapa Joshua hnenah, "Cak zet le ralṭha zetin um aw. Ka tiamciami ram ahcun Israel mi pawl na fehpi ding ih na hnenah ka um ding a si," a ti. Cun Moses in Pathian ih daan pawl cu cabu sungah a ngan, a thok in a net tiang a ngan a si. A ngan ṭheh tikah Bawipa ih thukam kuang a kilvengtu Levi mi puithiam pawl hnenah, "Hi Pathian ih daan cabu hi la uhla, Israel mi pawl hi Pathian dodalmi an si ti langtertu ah Bawipa nan Pathian ih thukam kuang kiangah ret uh. Ziangvek mi lungruh le mi dodal phun an si ti cu ka thei zo. Ka nun sung hmanah Bawipa cu hitlukin an dodal a si ahcun ka thih hnu ahcun an run dodal sinsin ding. Nan hrin pawl sung ih hotu le upa pawl hmuah cu ka hmaiah ko khawm uhla, hi thuhla pawl cu ka sim thluh ding. An hnen ih ka ṭan lonak theihpitu ah lei le van ka ko ding a si. Nannih pawl hi ka thih hnu ahcun mi ṭha lo zet ah nan cang ding ih ka lo zirhmi hmuahhmuah nan bal thluh ding ti cu ka thei. Bawipa ih a lo khammi nan tuah ih a thin nan hengter ruangah hmailam caan ah vanduainak nan parah a thleng ding a si," a ti. Moses hla. Cun Moses in a tanglam hla pawl cu a net tiang a seh ih Israel mi cu ṭhaten an ngai.